Signore e signori, buonasera. La compagnia dialettale Fides et Labor è lieta di proporvi nella sala del nostro oratorio una commedia brillante in due atti, scritta e gentilmente concessa dall'autore Mario Dometti, dal titolo Mètem sö öna preda sura. È la storia della famiglia Pace, che opera in un settore dove tutte le persone del mondo cercano di evitare, ma che a loro malgrado prima o poi devono conoscere. Famiglia come tante, ma alle prese con problematiche bizzarre che porteranno a situazioni a dir poco imbarazzanti. La compagnia augura al pubblico presente in sala di trascorrere un buon pomeriggio. Signore e signori, ecco a voi Mètem sö öna preda sura. L'è sempre i migliori, quei che se ne vanno. La staghe quieta, sciura Airoldi, a töt a gh'è rimedi, forché a la mort. Beh, mé a dì la erità, a sès ché un pó anche per chèl. L'ìa semper tat alegher. Ma l'ìa anche tat rembambì, specie in öltem pò. Prima o dopo, a la ghe capita a töcc. De mör o de dientà rembambì? Ah, de pò lé. La éta l'è issé, finché 'n sè 'n bal, an gh'à de balà. Ah, sé, pöl èss. Come dis, incö a té, e 'ndomà a lé. An sè töcc sö la stèssa barca. Beata gioventù. Ah, sé, la gioventù. Ma l'è pròpe l'età piö bèla. Se la riès piö tard in d'éta, però. Ma, a ma sa mò dis? Siamo nati per soffrire. No, no? No. Siamo nati per soffrire. Prego. Toca a mé? Prego. Cara lé, an s'è facc töcc de carn e òssa. Anche mé, grazie. E lü, sciur Annibale? Mé piö de carne che de òss, grazie. Ma a casa, tutti bene, sciura Airoldi? Beh, a part ol mé poer Rinaldo, che l'è mórt setimana pasada, ma sö lé me interèss mia. Cosa öla, sciura Airoldi, la éta la va presa con filosofia, anche se l'è piö chèla de öna ólta, né? Mé tate ólte me se domande dóe 'm 'ndarà a finì. A l'è ira, eh. A s' pasa dal sòfech sòfech al frècc frècc. Lé la me tróe öna stagiù normal che mé a ghe la paghe a pis d'ór. Comunque per mé l'è colpa de l'ombrello spaziale. De quando gh'è l'ombrello spaziale al piöv piö. Negót, ma só piö gna mé cosa cöntà sö. Beh, spaziale, come Giovini. Sì. E piö che 'l tép al pasa, e piö, e piö, e piö. Piö cos'è? Piö cos'è? E piö, piö negót. Mé chèla frase ché la lassarès ché isé, in sospeso. Vabbè, ma siamo qui per vivere e anche un poco per morire. Me la dighe mia. No, dai, dai, no, dai, sciura Airoldi, la se faghe coragio. Vabbè, dóma, a ghe pò mia mórt nissü, dónde che... La verità. Anche se l'è mórt ol mé òm. Vabbè, ma mé fàa dóma per dì. Comunque, per l'appunto, sciura Airoldi, alura, a me 'l fa chèl afare ché, sé o no? L'arde, combinasiù, che bröta tos, ragazzi, combinasiù, a gh'ó giöst ché ol progèt de l'architèt. Arde ché, ché l'è 'l bèl vial, töte i piante, ché töte i urne, ché l'è in tèra, ché l'è in tèra. Mé sarèss anche interessada, a dì la verità, ma dighe un pó, quat él ol prése? Ah, bè, per chèl mé gh'entre negót, perché a mè sènt ol geòmetro incö. Al ghe n'avrà almeno, de sigür, 600 euri. Cos'è? 600 euri? Ma 'l dé d'encö, co 600 euri, la compra piö gnà öna scagna de sentàs zó a dàga al sò mórt, a chèl la sö pò. Ma, scüse ü momènt, la ésta, ma dighe, com'éla? Ah, la ésta, arde che la ésta l'è gran bèla, pòta, lé an sè sö al tèrs pià, eh. Cosa? Al tèrs pià? Certo. Madóna, pròpe al tèrs pià. Poerì i mé s-cècc, come i farà 'egn sö infina al tèrs pià, eh? Ma sé, ma a lé pò cosa gh'interèsa cos'è? Ma quando i vegnerà a troàla i sò s-cècc? Quando? E pò dòpo, dóm, a i è zùen, e i fa mia fadiga a fà quàter rampe de scala. Comunque, a pensàga bé, as pöderèss fà cambe con chèla del Tone Gritti. Lü, l'a conòss, l'è 'l zermà de la Filomena, la fritaröla. Lü l'è gnamò de 'ndà de dét, e magare as pöderèss anche fà cambe, no? Cosa dighela? No, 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 no. Al va mia bé. A só 'ndo l'è chèl pòst lé, al va mia bé perché lé al ga pica gnà ü fil de sul. Pòta, lé, anche chi piante de cipressi, eh. Però, pòta, chèl pòst ché sarèss, l'arde ché, però, pòta, al vé fò ü pó car, e la sa, anche ché l'è töt ol sò bèl giardinèt. Fém issé, sciur Annibale. Lü al ga domande al geòmetro ol prése, lé perché l'è al tèrs pià. E se la diferènsa l'è mia tata, al varde, pödrèss fàga sö ü penserì, anche perché l'è col giardinèt. Va bé, d'acòrde. Alura fó issé. Va bé, dai, sciura Airoldi, mé la salüde. Grazie della visita. Grazie anche a voi. La staghe sö bé, eh. Me racomande, eh. Stì bé. Compàgne, eh. Salüde, eh. Ma io non c'entro niente, mamma. Alla barba. Maddalena! Maddalena! Só ché, só ché, ó compagnàt zó de bas l'Airoldi, no? Té, ma a propòset, l'ìa dré a dìm che prima de mör, ol sò òm al gh'ìa sö ü negòssi a Calepe, al fàa ol pasticér, né? Ah, sé, sé, só. Alura, l'è per chèl che la se l'è fà cremà, aqua, dighe. Ma alura, cosa te ocór, cos'è, pò? Ah, ta sé sèmper in giro. Ma as pöl saì indo che ta sé 'ndacia? Ta m'ére dicc a gh'éra l'apuntamènt ai 10 co la sciura Airoldi, e invece ta sé riada a 10 e mèza. E mé a m'è tocàt istà ché piö de mès'ura a sentì töte i sò ràcole, töcc i sò problemi. Te 'l sé, no, che co töcc i laùr che gh'ó de fà, a i è mia i mé laùr, dóm. Ó sircàt de fà piö a la svèlta che ó pudìt, ma ta sé, te cognòsset come l'è ol sciur Domenico, al finìa piö de ringrassiàm. Al m'à infina dacc öna butiglia de grapa de chèla buna per sdebitàs. E comunque, Annibale, te gh'é de èd come la stàa bé, né. Gh'ó impiegàt piö de ün'ura a istìla sö, ma a la fì, s-cècc, l'ó metìda lé piö bèla de öna spusa. La someàa ìa, de quach che l'ìa mórta. E ghe mancàa dóma la paròla. Maddalena, di ólte mé ma sa domande se mé e té am à mia sbagliàt a sircà fò ol mestér. Perché? Perché té i mórcc te i estésset sö e mé invece i sótre. Eh, bèlo, guarda che chèsto ché l'è mia ol mé mestér. Mé só casalinga e ghe tègne a chèl ruolo ché. Sta atènta adès che 'l salta fò che té chèl mestér ché te 'l fét per hobby, dai, dóca. Dai, dai, sta mia ché adès a fà de recriminassiù, eh. Tra tri agn finalmènt te 'ndét an té in pensiù e coi sólcc de la tò liquidassiù, andarà a comprà la cà de Cesare Stradì, lé sé che gh'è l'aria buna e gh'è anche la bèla vista. Ah, sé, eh? E per cambià mia argomènt, a gh'è öna bèla vista söl camposanto. Sta mia sèmper lé a domandà sèmper dó só stacia. E móchela fò öna ólta per töte de èss gelùs, eh? Oh, de chèla ólta che gh'è stacc ché Luigi ol marengù a mètem a pòst ol vestére, bè, ta sét dré amò a fàm indà zó i ure, eh. Ol Luigi marengù lé, al gh'à de stà atènt coi paròle, nè? Quale paròle, quale? Al t'à dóma dì che só amò öna bèla sciura, e pò adès móchela fò, che te gh'ét piö 20 agn. Cos'él che ta dighe? A só mai stacc gelùs de zùen. Adès che gh'ó 50 agn, a ma s-ciòpa fò töta la gelosia, amore. Eh, amore, spèta, paga ol mé Luigi. Perché adès chèl mestér lé al va mia gnamò bé. Quando i rìnga töt, eh, sinceramènt a mé ma dà fastöde. Bisògna dìga de 'egn ché a daga amò öna tirada ai vide. Comunque, dìga sé al tò amìs Luigi Marengù, lé, de stà a la larga, se nò a gh'la dó mé la tirada a chèl lé, capìt? E pò dòpo al cassi dét in de büsa che ó apéna fàt per dà sö trà a chèl svìsser. Dai, dai, ma cambièm argomènt, va. Ma a propòsit, ma scüsa, ma té per caso gh'ét dervìt fò l'agenzia immobiliare? Ta sét metìt dré a ènt i apartamèncc? E pò dòpo, ma la sciura Iroldi, pròpe adès che l'è restada èdoa, l'à decidìt de comprà l'apartamènt növ e per de piö col giardinèt? Ada, ada Maddalena, ma bèla, oh, fàm ol piassér, tègn a mà 'l fiàt, tègn a mà 'l fiàt per quando te ocorerà. La sciura Iroldi l'è mia dré a sircà l'apartamènt, ma l'è dré a sircà l'urna per ol cimitero, ét capìt? Non ho capito, ma... Comunque, sicome che in de prima fila gh'è mia pòst, gh'è pòst dóma in quarta e tersa fila, e lé l'è preocupada perché la dis che i sò s-cècc i vegnerà mia a troàla al cimitero, ét capìt? Certo che ho capito. E alura te ét pensàt de fàga fà cambe con chèl del Tone Gritti? Certo. Chèl piöcc. Chissà quace sólcc che 'l ga domanderà per fà cambe. Chèl lé, per fà ü bèl afare, al venderèss anche la sò fómna. Ma as pöl saì cosa ta sét dré a sircà? Che ta gh'ét amò ü stüpiéde saù? La carta del cumü. Quala de carta? Chèla de l'acquisto del giardinèt. Ma dai, dóca, te sé sèmper ol sòlet smemorato. Te se regórdet mai dóe te mètet i laùr, va bé? Cos'è? Smemorato mé? Te bèla, ada che mé a gh'ó öna memòria fotografica, nè? Sé, certo, fotografica. Adóma che ta sa regórdet mia de mèt la pelìcola, però. Ta sìrchet pò sèmper i laùr. Ó ardàt per töt, la gh'è mia. Te dighe mé 'ndo che l'è, tò, ada, te l'ó metìda via ché apòsta. Tò. Ma scüsa, nè, ma cosa te ocórela de fà, tò, la carta del giardinèt del cimitero? Perché öle endìl. Ölet 'ndìga ol nòst giardinèt del cimitero a chi, pò? Pòta, ma a la sciura Iroldi, no? Sé, bèlo, che ol giardinèt l'èm mia compràt per nóter, e té adès te ölet 'ndìga a la Iroldi? Sé, ada che mé öle ènt adóma la mé part, mia la tò. Eh, certo. E té come farét a saì quala che l'è la tò part del giardinèt del cimitero? Madóna mé, ma l'è sèmplice, no? Alura, quando nóter du an sè 'n del lècc, inamoràcc, té de öna banda e mé de l'ótra, té de che banda stét? Ma mé a destra. E mé? A sinistra. Bóna, alura la mé part del giardinèt l'è quèla, chèla a sinistra, no, donca? Ada, a te respónde gnà, perché parlà con té o con di bambòs l'è l'istèss. Ma pènsa té, che pòde dì, che almeno quando an sarà mórcc, an sarà sotràcc ü de öna banda e té de l'ótra, pènsa té, che pòde dì. Ma regórdet bé chèl che l'à dicc ol don Felice quando 'n s'è spusàcc: "Sarete uniti per sempre." E invece l'è ché che ta se sbàgliet, perché il don Luciano l'à dicc: "Sarete uniti per sempre finché morte non vi separi." E pò dòpo, ognü per la sò strada, ét capìt? Mé ma sa domande se di ólte ó spusàt ün òm o ü bambòs, va bé. Va bé, ma adès cambiém argomènt, per piasér, perché sinceramènt an sè zùegn amò per parlà de chi laùr lé. Alura, visto che an sè zùegn, to öderèsset parlà, per esèmpe, de chèl bèl regàl che ta m'é apéna facc e che ta m'é metìt sóta al mé lècc in de stansa? Ma sét dré amò con chèla stòria lé? L'è pròpe ira che i òmegn i è mia bù de aprezzà i regài, va bé. Öna cassa de mórt la m'à regalàt! E negót, la me l'à metìda sóta al lècc! A dis che ga öl öna bèla fantasia ad aprezzà regài del gèner, eh? Va bé amore, che ti dico? Ti amo da morire, ma ciàpem mia a la lètera, no? Annibale, vède, no lassala scapà. L'è ön'ocasiù, e pò dòpo l'è anche de la tò misüra, modèl stralan. Ma dighe, ma i sarà discórs de fà, pò? E pò dòpo, Annibale, ma ét vést la belèssa di manéglie? E ol culùr, pròpe chèl che i dòvra adès. Beh, Annibale, mé t'el dìghe ciar. Se te ölerèss mia chèl modèl, però, la tegnerèss mé, va bé. Mia chèla del pòer Bepo. Come Bepo? Quale Bepo? Ma dai, ma perché te sa regórdet? L'è chèl che l'à lauràt zó per 30 agn circa, zó di Ravasio. E pò dòpo l'è 'ndacc a stà a Brèssa. Adès sé, ma sa regórde. Ma sbaglie, o l'era mia tat simpàtech come òm, o no? No, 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 l'era pròpe antipàtech. Sa regórde bé. Pènsa che l'era talmènt antipàtech che ol dé del sò füneràl i sò parécc i gh'à 'nfina domandàt ol bis, va bé. Comunque dai, concludendo. Ol dé del sò füneràl, ol vèss de mèt dét la cassa in de l'urna, i s'è mia incürzìcc che la cassa l'era tròp larga. E alura cosa i à fat? I à ciapàt amò ol póer Bepo e i à metìt là amò ü pér de dé in de la càmera mortuària, intat che l'era mia pronta chel'ótra cassa nöa. Ol vèss de mètel dét in de la cassa nöa, i s'è mia incürzìcc che l'era tròp strécia. Insóma, morale de la fàvola, ol Bepo i à metìl dét in còsta, va bé. Sì, sì. Alura sentì da mé, öna mànega de incompetènti. E alura, a chèl punto lé, la cassa larga l'ó tólta via, l'ó portada via mé. L'ó pagada öna cica, va bé. Ölerèsset dì che la cassa de mórt che te m'é regalàt a l'è de segónda mà? Ada Maddalena, té te sé che mé per sèrte laùr a ma sa formalize mia. E mé aprèsse de té ol fato che ta sé öna fómna de chèle che i risparmia, capìt? Però a iga öna cassa de mórt sóta al mé lècc, al me dà, come dì, ü pó fastöde, anche perché a la fì de la féra, in chèla cassa de mórt lé, a gh'avró de 'ndà dét mé. E adès che só che chèla cassa de mórt lé l'è anche de segónda mà, disèm che ol fastöde al se trasfurma come in d'ü giramènt. Mamma, mamma. Cosa c'è, gioia? Scusa, ma sto facendo il riassunto di italiano. Non riesco a capire il significato di due parole. E che paròle i è? Allora, bigamia. Bigamia? Bigamia? Madóna mia, Signùr, ma che paròle che i fa imparà adès pò a chi s-cècc ché a scöla. Alura, bigamia? Certo, adès ma sa regórde. È quando un uomo è sposato con due donne. Ah, ho capito, è come per un uomo avere una moglie di troppo. Brava, bravissima. E l'altra è monogamia. Uguale. Al völ dì stèss laùr, cara. Al völ dì per un uomo avere una moglie di troppo. Ah, va bene, papà. Sempre a disposizione. Sènt. Sì, té lègna l'öna là e mètet in ùrden, che de ché ü pó al ria ol sciur Carlo. Chi? Chèl singer? Che cos'è? Ma sì, chèl singer! As dis single, mia singer. Pöt vècc, insóma. Ol sciur Carlo, ol neùt del dutùr Sangalli, al vé ché de nóter perchè al völ cognòss la nòstra Dolores. Te edirèsset, Annibale, che bèl s-cèt che l'è. Oddio, bèl, a l'è mia pròpe bèl. Però, in del sò gèner, l'è brao, eh? Ah, pròpe brao. Al gh'à 37 agn, eh. Però, segónd mé, a èdel issé 'l na dimòstra sé e no 36. L'è atlético chèl s-cèt. Mia compàgn de té. E té sé óter che te fét öna rampa de scale, te tósset per mès'ura. Ada che i single, come ta dighet té, o i pöcc vècc, a i è atlétici, perchè a la sira, quando i va a cà, i varda cósa i gh'à dét in del frìgor e dòpo i va in lècc a durmì. Nóter i spusàcc invece, quando an vé a cà la sira, an varda cósa an gh'à in stansa e dòpo an va a dèrf fò 'l frìgor. Perchè parlà con té o con d'ü bambo a l'è stèss. Ada che ol sciur Carlo a l'è single per scelta, né? Sì, scelta, ma però di fómne, mia la sò. E pò dòpo te dighe, pò, a mé chèl neùt del dutùr Sangalli al me sta antipàtech. Come al me sta antipàtech ol sò nóno, ét capìt? La tò s-cèta la gh'à piö de 20 agn e la gh'à mia gnamò 'l murùs, e ta sé bé che chèla l'è la colpa del tò mestér. Mé ma sa lamènte mia, a té ta sé ü gran lauradùr, ma pènsega, pènsega a la tò s-cèta, anse, ai tò dò s-cète. Perchè regórdet che prima o dòpo anche la Luisa la gh'avrà de fà 'l murùs. E alura, gh'avrèss de fà cosè? De fàla 'ndà 'nsèma con chèl rót in cül del neùt del dutùr Sangalli, eh? Che quando al va in giro per ol paìs col telefonino, al seghita a iga la mà sèmper in chèl pòst. Ma cosa gh'àl lé de dré? L'antèna del GSM? E té ölerèsset che i tò s-cète i te rèsta ché töte dò pöte ège? Annibale, dam a trà a mé. Meglio un uovo oggi che una gallina domani. Mia che lé la dis al gal, però. Dai, dai, e stà atènt pötòst, té, che ta gh'é piö la mano tat ferma. Te pöderèss anche dovrà chèl rasùr elètrico che ta gh'é de là a fà negót. A propòset, èda però che chèla lamèta lé la tàia amò bé, eh? Perché? Perché che la sà che tàia amò bé? E perché iér l'ó dovrada mé per fàga sö la barba al póer Biagio. E sicome lé fà 'l tép bèl, gh'ó dàcc dò passade, pò dòpo gh'ó fàcc anche 'l contrapél. Stop! Asó, mètega ü pó de dopobarba, che te mai che brüse la pèl. Oh! Ciao mamma, ciao papà. Ciao gioia. Ciao. Ma cosa gh'ét anche té stamatina? Ma gh'avrét mia anche té la lüna stórta come 'l tò pàder, nè? Come s' fà a ìga mia la lüna co la tò màder, che la dóvra ol mé rasùr per fàga sö la barba ai sò cliènc? Cambia almeno la lamèta, no? No, me la lassa dét amò chèla, se mé la dóvre, dóvre chèla che la üsa lé, eh? Àrda té che bèl! Ma fà sito, fà sito té, che l'è piö de 30 agn che 'n s'è spusàcc. Te m'é portàt dóma öna ólta a fà i ferie. Dónde 'l m'à portàt? A Genova, a èd ol cimitero de Staglieno. Sicome dighe, ma con töte i bèle cità d'arte che gh'è in Italia, ma perché pròpe lé? Perché Staglieno l'è ol piö bèl cimitero che gh'è in töta Italia, àla bé? E pò dòpo, a gh'avró ol dirito de 'ndà a èd cosa la fà la concorensa, o no? E pò dòpo, dulcis in findus, ó spusàt ü che l'è nassìt ol 2 de novèmber. E chèla cà ché, Signùr, l'è dientada l'agensìa de compravendite di urne del cimitero. E a propòset de chèsto, a l'à ciamàt la Giuditta, l'à domandàt quando che ta sa decìdet a cambià de pòst l'urna del sò òm, perché 'ndo che l'è adès, la ghe rìa piö a cambià i fiùr. Pò a lé adès, pò a lé la gh'à sto problema di fiùr, eh? La Giuditta la ghe lassa ché gna quando l'è mórt chèl póer òm. In de prima fila a gh'è mia pòst, cosa gh'ó de fà mé? 'Ndo gh'ó de mèterlo chèl póer òm, al mète ché in de stansa, nella nostra stansa, eh? Sènt, se t'ama per chèsto, te me pròpe a fà töt, eh. Ma mama, se te piasìa mia ol laurà del papà, a te l'é spusàt a fà alura? Ma comincia a domandàtela anche té, eh? Àda, mé e la tò mama am sè stacc felici per piö de 20 agn. E pò dòpo... E pò dòpo? Cos'è? E pò dòpo am s'è incontràcc. L'ha portato lì, Giorgino. Ma di crapio, de té cór a dré a töte i dòne. Àda che la donna ideale non esiste, né. I dòne i gh'à töte quach difèt. E invece l'è ché che te se sbàgliet, perché le donne ideali esistono, e come se esistono! Chèl che l'esiste mia, l'è ol sò nömer de telefono sö l'agenda telefonica. Comunque, Dolores, àrda, la tò mama l'è öna de chèle fómne che se incontra adóma öna ólta 'n de éta. E se te sé sfürtünàt, anche dò! E l'è per chèl che mé pöde dìt che di fómne as pöl fàna anche a meno, dai. Sé, fàna a meno. Pensa che anche la tò pòera nóna la ma disìa sèmper che infina Adamo, nel paradiso terrestre, a un certo punto, a l'à capìt che al ghe mancàa ergót, ma al gh'à mia capìt cos'è. A un certo punto gli è gnit in mènt ü colore rosa pallido. Dio se n'è accorto e gli ha creato la donna. É capìt, bambòs? Cöntet sö cos'è, pò? Àrda che l'Adamo, quando gh'è gnit in mènt ol colore rosa pallido, l'era perché al vülìa lèss i notizie sportive de la Gazzetta dello Sport, eh. Guarda che pò. Dai. Mama, papà, adès basta, né, per piacere. Ma è mai possibile che in questa casa si debba sempre parlare dello stesso argomento? E nessuno pensa, anche solo per un momento, che anch'io esisto. E non solo il vostro lavoro, ammesso che quello che fate possa essere chiamato lavoro. No, no, cosa s'intènd? Spèta ü momènt. Mé só che ol mé laurà al sarà mia ol piö bèl del mónd. Comunque, al gh'à la sò bèla dignità. E pò dòpo, al me dà anche di bèle sodisfasiù. Adès, ma mé, quale? Però mé só... Certo, per tutti io sono la s-cèta del Pace Annibale, ol sotramórt. E poi, con tutti i nomi che ci sono a disposizione, ma proprio Dolores dovevate chiamarmi. Ma chi volete possa interessare la Pace Dolores, la s-cèta del sotramórt? Ma te dìret a cöntà sö cos'è, pò? Sét dré a 'ndà fò de sentimènt? E comunque, Annibale, mé crède che sta, se l'è ü disprèss, la cólpa l'è adóma la tò. Chèste ché i è i èsicc de chèl stremésse che té te gh'é fàcc ciapà quando l'era picinina, poarina. E té te l'é desmentegada dét co la carrozzèla in de la càmera mortuaria del cimitero. Come desmentegada? Ma cosa cöntet sö cos'è? Chèla ólta lé al fàa ü cóld de la madóntena. E alura mé, sicome fàa cóld, gh'ére de fà ol mé mestér, ó ciapàt la carozzina, l'ó portada lé in de càmera mortuaria al bèl freschì. E lé l'era